faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yes, all my life, all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yes, all my life, all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yes, all my life, and all my life you have been faithful. Of the goodness of God. Jehovah süse, Jehovah süse, Jehovah süse, Jehovah süse. Hallelujah, Jehovah, Jehovah, Jehovah. Mütsülü voyo, no, Jehovah. Nküveko, nküküko, Jehovah, dite kujo shi, Jehovah. Namu bu Christ te di sünce Jehovah, Jehovah. Hako bosen, zishiri, zita lidi, ziko. Jehovah, dite mütsülü vosa, Jehovah, bijo worship voyo le. No ta ko dole le bu Christ te di sünce Jehovah, Jehovah. Ami bu kikar no ba hite, Jehovah, Jehovah. Na ko thati ko ngo, hako thati ko se ko, Jehovah, ne ko pü sa, Jehovah, Jehovah. Ko ko ti ne di sünce Jehovah. Ami bu bu sa le ke se sa, Jehovah, Jehovah. Ami bu bu sa zimuro pele ko ko ve. Shokri ka ko ti se di sünce Jehovah. Nso ki ka bu ni se te pa Jehovah. Hako Jehovah, Jehovah, küve kükro se yo le. Ele se le, ele se mo da yo. Ha to ne ni ti ta da yo. Hako jo le küve kükro se yo. Ele ko se le pe mo da yo. Mi ti tu bu la ko ne pe. He je pa se le kam pa le su le ko ne pe Jehovah. Hey, ko ne pe. Ice Christianity lü küba mi püh püh sü mütsü tata hite Jisu. Mi püh püh sü küpfü ko semo tata hite ko ne püh. Ele ko ne püh no Christian ko na sa ko sa tho sa ko sa. Hapo sa sü ko ne püh Jehovah re shorty la sa ko ve. Sü re new ti la sa ko ve. Ku ku sü ki ka ko sa ko ne püh Jehovah. Hako voko ta tülü ani po Jehovah problem chali tata shiri. Problem yuti tata shiri. Voko chale ko kar sidi sama tata shiri. So tülü ya mo mülü ka Christ. Hami bu mo Jisu invite ba halü sü ka ve. Na sü ka sü de. No ta lü da li zo ani po kününg ma da yo. Lü sü lü ji to ba shiri ko da yo. Thilü kri ma da yo. Na sü ka sü le ko na ba Jehovah. No sü sü ka la ki. Hako tsüsü küsü, ni tüpü jo shi ako nüpü. Hako hi ti chisü lü vok sa zo küta hai lü sü mo le ni po. No to hi, za perfect ira lü ya ni po kütsü hai lü sü. Ni püh sü mütsü la da hite. Uzu khri ru ma ko Jisu sü yi püh te Jisu ako nüpü Jehovah. Kümülü mi ko ako nüpü program ko ngo sü ya küsa li ko na chola nüpü. So ko chokola ba mi mütsü sa. Ha mi bu bu na po Jehovah. Jehovah, nke very inventive la sü keve tüvü khre hau tsü ti sü ke choi la po Jehovah. Mza we no ta ko do la Christ ko ni sü ko na mza. Kamu tu mu do ti de hau hi pi sa program le va za. No to kra ku no pa ku yo ti. Hapon ku lu se. Mar ku se ti sa ni program kra sü do vo na. Kra mu la ku chon no pa ku yo thisa program kuno nzalü nzüla rüsü tuko mvo de thisa külü rhü mha mütü khi ka Jisu cha hami jam lo yo we. Amen. Jehovah say, Jehovah say, Jehovah say. God is good. All the time. And all the time. God is good. Praise. Süla, we küthezie khashile khe. U küpün, kükrüla monye, we, ye kene wale kelho, ketiru ve po, ngule ketala. Siliro, we u küpünye pfü, ru, mu po krü, prisedi, po ni kechü le tho, chile tio. Therefore, let us be grateful for receiving a kingdom that cannot be shaken. And thus, let us offer to God acceptable worship with reverence and awe. Hebrew 12:28. Tsü, ka to tsü, unna na, shi si yo. Jehovah chu, küva küve bu sü, tsüzi u kümünu pü resü tona, lügata me tuko, me tsosü yo. U kümünu pü, u krüno, Chokri, mi kehu, keri kresar limi wo kala kezü bu vo, u ke krü kehu, Chetheba Town Baptist Church, ilesü no kubo nzi, hako, u kümünu pü resü no, u nüvo de, tsüzi shi putu keve bu, khatri la bu ko tsüseno, u kobo, püresü la keve, püthejo ngo keve, putu hi ngo kina, u kümünu pü meza we. IDBS u ko kesa so kido shi, phi mera sü di tido. 10 January 2026, Saturday evening service, 5 PM. Leader Mr. Nekhoto Tetseo, Speaker Reverend Kevemuri Badeo, Naga Christian Fellowship, Pastor, Shillong. Invocation, Mr. Tepushoy Swuro, Pastor, Chesezu Baptist Church. Message in song, one. 37th session we gather today. Chokri area youths have come to pray. Self composition, duet with Tati. Hymn of consecration, benediction, Mr. Selato Tetseo, Deacon Board Chairman. Tsüpino program team zü mu tsüzi utü bü sü. Iko tsüsü no kobo esa sona utü pükita disito. Invocation, Mr. Tepushoy Swuro. Sasa la presentation pübado mu CBY officials kobo utü hi pedado. Presentation sala message in song, Phuyoba Baptist Church, kanayo North Kikruma, tiano kobo saso tu pedo, tu kero pese Pastor Tepushoy tu siyo. Kunu pu zapo zale, chi kyo chi de. Kene, kali kasi pese lo, u chachali ko, mwe ti mo zo se, mwe ti ko, keze ko mo za no, kule re, apo, kunu pu che, jo chu se me. Tüko rütro küba, amütüko tsomore küsü. Mu mha mütüko sü müdo thita küzho. Kükre ngo kümüzhe thüpü küta kümüsa küpü Jehova. No tüce zü, thi küsü küdo le. Thüma hi, mbe ma thoce no, no thisü, lhi bi thisü, mu nyi yo le, kürü, ro pü küta süsü püsü no thüma yo sü. Mu thüma, po Nipo jova ce zü le, ntrümi ce no. No yi hi, nü kümüti nchova chova chiri. No nupu le oi kütsü püsü no. Thüma, ro pü yi rha küta na. Kürü sü no. Ro tho süsü thiva no, ro pü püsü thüma hi thekü ro püsü no. Tüyo küdele sü küdo na, no, hako, khrü khrü, hako tü chukela kezi ta küzü. Mai kola müza, thümu küdesi püsü tüyo. Thüma thi küsü, thüma khrü kü khrü küsü dole. Khrüsarli, khrü hi, khrü kü khrü küsü dole. Küve tho, kümür tho, kümür cho tho. Küsü küli tho. No kui. Nipo jova po ni thi mo küsü na, no chibi. Mu tü küve khapü sa pü tü küsü. U tü tüce, no kre kwe kala kizü pü vo. Thüma hi kwe na no, u tü mi kala kizü vo. Hako dole no, küzü po küba, mai kümü tila, kütüzü kümü za püsü ntu bi. Nzi küve hi zi no, hako shia kümü, hako kütüdi pü küba. Hako hihi se mo ta, hihi rutra mo ta, mülü mo ta. Sü zeno, hako krepe huda lizo. Ce zo le Nipo hako vo mo ve kutor. Nipo jova tü zi, tü zi jo ba kutor hele hako, müzü lo lüki tha hiko hi. Thüma, ncele ngo ki, umha sü, ke tre müzü lo va to. Ce zile thüma ke hi, u pü ke müsi, ke nde le je, ke tre le va to. Thüma su bu no, Nipo jova müzü le, di pü mü ri no, lü tha chili. No, thüma mütüko, kümüri kümüdi, kürü kürü se. Lü sü lü jie, pü no, thüthi lü lü kütsüko. Tho kümülu pü tüde, thüpü kümüsi pü lü kütsüko. No, süko, pü thi kürü pü sü tüde. Nipo jova, küphoma züdi kütahu, thüthi lü lü thame. No, süko secretary sü ba kütsü kümha no, no secretary sü tücho pü sü kümütso de. Kü thikini hu, Nipo jova sülü mü za no, tüchi lo lü thame. Thikü sü rok de küsü sü kümütso de. Sü zino sü pon za la no ve sü rok de. Tü zi, tü zi jo ba de le, no kha küsü. Nchele ngo vi. Mha tsü thüzho sü ko püno, njo poti do no, nzi küve kü polo shuri, no hako kümü thami zi küla bo, hako mha zilo thate müza. No, nuneko, hiko hin thüma, no kro küzüko, hiko hipo, di pü se mo sü ba shili. Nzi pü ma kürü kürü zü, küla ki zü ka püsü no, nje tao bela sü, mülü lo sü. Sü zi no ko po, Nipo jova, se küzü se küdana, no, pu ta pu mü, pu külü kümüdo pü ma se ki müdo ma che no. Nthüma na ve küdo ki püsü no nuneko va thi ki thi. Thüma nchele ngo ki nthü jo püsü no chile njo pu thi do le ki thare sü ko shuri. Kü thü puru pü kü sa külü ki ve püsü no sü ko za no. Sü ko po no kha küsü sü pü. Külü pü tü thalo mü hü mü ta pu ma kü thi thi. Thero ni thi ba mo. Feli theli lo no. Mre sü theli lo no. Külü püsü nzao ki kümle no. Thüma rani ki ko po. Kürü ngoi, künü ngoi, zü küdo na. Che küdo mi, rüni küdo mi, me tüko no choi sü de. Par secretary küdo me tüko. Hako, me zü lü lü kütha hi. Thürü kü krebe rüsu küdo na bo, beli Nipo jova. Nkü chün kü me zang kü thi, nkü ro, mun rüsu küdo na lü kü zü lü bi kü zü na. Thüvo de zü joy lü hi hako, me zü lü lü kütha hi ko hi. Rüsu, bo me zü je yi kü sü de no. Nipo jova. Za ki kümle ki chide. Pu tü ji theba ko, thü chi che no. Ma chu ka tre zile njo po thi. Mun thü jo mo ri ko do chile. Hako, nker sü ma thoye che de no. Nker sü ke ro. Li chile ko thi nza sü vo de. Ha mu zü jo. Ba lo ke se po ran ko. Ma tu ko. Kha ben be lo se no po. Ha do lo tha no. Jo ba se ma tu ko tü. Ma tu ko po. Tü zi ba bu do hi le hi. Nchele, ke ku ke ne. Se se ngo do la ro ki thi no. Ke zi ke ro na zor ji su chu sa ko ra ke da se po jova. Nkümüzü zapumütü choko chozüdüve. Amen. Nkümüzü. Tüzü tü küve kohila küratho lü tütsü thüro zapo zale püsü kümüni pü tsümüra küsüsü chiyo. Süze chihi Chokri Area khrisarli mi pütho zalü no kümüza mhatho krobo chisü do. Nye za tsü küsü ji phimiji no nye balü thae mha küdo bo hi receive chi do me. Kola chairman Pora Kehyo. Kola chairman Pora Kehyo. Kepüsü Tsuro, Pastor, JCG Baptist Church. Selato Tetseo, Ex-President CABYF, mu küzü kümüza kütayo. Jove Zoresi. Very Zochizo. Jove Zoresi. Very Zochizo. Hosanna, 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 kela kele voro tsote. Sheke ta kola rike, richa trupe tsü shewate. Ke sinu ke tu koki, rike si kubo vashete. Sükechachie, mukhechachie, leke moba, sityo zotyo. Keri Jehova shüngu kemezhe, mukekretho nyepu zo. Keri Jehova shüngu kemezhe, mukekretho nyepu. Kiri kezi ubo ba shete. Kiri moko kele cha trishe pete kutsa wate. Kela kele ubo te. Kela kele ubo te. Hosanna kele. Hosanna cha kele che u kela kele. Seke cha che, mo ke cha che, le ke mo ba, si tyo zo tyo. Kiri Jehova süngu ke meje mu ke preto nye puza. Kiri Jehova süngu ke meje mu ke preto nye pu. Kehopoi, o rüteti ve vo tüsü küsüna tümüza. Süzo offering ba do, mu steward ko ba no hichi kho sü, Jubilee lü ba no, kesho thi sü, ba ko ba offering ko trük ngu ta di thi do. Offering, offertory prayer sa lü, Bible reading. Thüjo se ba o tü pü do. Sa lü message, speaker thi ba. Pü tsüzi po sü küto. Cho ta disa, "Don't defile yourself," thiba. Ukobo, utü sa so pü to, utü kürao pü sü, utü pü sü yo. I Niepoo kümüza po sü do. Hallelujah, hallelujah. Kükre po Jehovah. Nü kükre ngo kümüzhe ko nan kümüza poyo we. Niepoo Jehovah küla ki thüjo kükre küzü usa hako tsüsü. Tha Chokri area ko. Niepoo Jehovah youth mi, mi hi dü küla zü vo sü. Tha hachete ba town lü ye no hako po nza lü no. N presence lü no kühü küba, nza tsü küba. O Niepoo Jehovah, iko i metü kola n kümüza poyo we. Apo Jehovah, hako tha fübe mine sü küba, be küba, Niepoo Jehovah, hako tha türütü loko sü küba. Hiko hi metü no khawu saha tsü sü küzü n kümüza poyo we. Hako tha n fün zü ko rünyi küba, pü saha zü thi küba. Mu küla kü chopho küba hiko i metü ko no khawu saha tsü küzü ko na de Apo Jehovah, müza poyo we. Tsüzi bavo do hioli ha Niepoo Jehovah. Kuchili hi dü le kübai ko i hako. Müza we thi no hako chichom ha küdo ne offer thi wesen tsüdo no pülüde. Niepoo müza thüma tsüzi humie no. Püvon tsü savo zu shiri tsa müre no püvo mo de mindi shi. Apo Jehovah no pi me je se vo kütolü ri jo wesen sü ko shi tsü sas de. Sili ze tsüzi unü sa no pü sü. On tsüsü doliye no pü vo küzüko no süko shiri khie no jo la vüsüko tsüsü de. Apo Jehovah sili ze, tha taiko offer hiko hi. Thirty-seven session we gather today. Chokri area youths have come to pray. Baptist Youth Fellowship standing as one. Called to praise till his will is done. Hosted with love at Shethaba town. A place where worship and Tsüzi, tüzü jo kive nano, kera tholo kinu pu Jehovah, meza kütsü poso wi. Sasa, tüzü jo kive pu sino sü, vo kibako ve tü, metsok sitiyo. Itsüzi, kethole si, pio kibao ketasa. Peter kerao chapter 1, verse keri da ki keri shuru che, phi sitiyo. Peter kerao chapter 1, verse keri da, keri shuru che, phi sitiyo. Kupile tho kemeza, mesa di lule nu keche. Deze nunu ko mhele, thedzü nye mhasi kemo ki, rüya mengu joko medzita he. Sikechü mole nye keke leu mesa kechü tui, nye jorüli peteko nu mesa le. Kitila mole su thupe kejü, nye ko mesa le che, kitila mole a mesa kechila, ko zü meza. Pütü küve ihina, yepho kümüza süsü khora süni. O Chokri area chihi. Jisu Khrista zalüno külu küsüzü süsü püküye sü yore. Rütachi no bageze mütashe ku uti members ko mütüshi kümüzai posünide. Utü makürü küzüve diküzü pülü uboi vono. Nogoze no kümüza küve. Yikha atsü küsüna. Uko hihi zino nye pobo ko hopui khri hiano. Se mo küsü, lü mo küsü, thi mo zü mo küsü. Süsü nye pobo püsü ko mütü. Püsü ki yo thi thini. Tsüdali uko kümüthao Reverend Doctor Chakrabe chono. U kütar ho küze kümüza züko. Süsa uko youth mi chizüle mha issue kükrekre kütsü se mo suba küzü küpü pü posüve umüzari we mu i tsüche tsüzüno tso tsü mütheno i text lü müzi lü küda süsü thito. Uko tsüzi küposü künyo lizo, do not defile yourself. Sizi ba, ntho nthimür ho hide. Sizi po veto tho. Mu i, uko küzeno, Bible pesü nsa kübao lizo. Ichekara pü, kürinda, kürin shiri. Phi küso mütsü müce no phi side müzari. Uko lisi da hihi background pe küsü tüce mha kümüle pü se mo küsü pü no hihi de. Peter no lisi hihi tho küse First Peter mu Second Peter tsütsü zo. Küdeo Nero. Roman Empire lü küdeko dolü ujo küsü thopü. Mülo de mehe. Ku küyeri da, ne küyeri da, ce zo külhü hi lü küthu gu unu chi zo vo mülo ngi de mehe thi küzü küdeo Nero. Kümüshü süsüpü kümülümi yo sü küzü kürü thotü püce Peter no hihi thode sizie no po. Süsü kümhai Paul shi pülüsi thoküsü kotsü, Peter puni utü do püce kümütha no thoda tho, sizie no poyo. Mu ta hoi prison letters kotsü, Philippians, Galatians, Ephesians bizü kotsü. Pui rüshü küzü Rome City lüno, kümüshü süsü se ngo tüyano, Peter no ko hi biyano, tho küsü puni kümüthace thode sizi no po. Mu shoba mo no Peter shi Rome City ce hizo sizi poyo. Utüpü gua küzü süsü ngoe. Ali Peter no ino anye poyo. Aküla küyo, pu bia no sa küdo, süsü bia no atüpü gu küdo, i süsü thi sü mo we. Siküzü na api bo mu so no upside down a gua de, sizia no Peter hi upside down tüpüsü gua no sülü sa küta church history no süsü poyo. Lisi First Peter, Second Peter hi thoküsü shoba mono, utübü sizia no gua no bosa küta süsü se. Paul shi pu letter ko ta hoi prison letters ko tse thozü shoba mono Rome city lü hizo upi tawa küzü, upi tawa küzü süsü church history no poyo. Siküzü na Peter no ko hi, Paul no ko hi lisi thoküsü ucho, utsi, u foundational concerns, foundational truths sizi to tho. U me se mo sü bü küzü, lü me se mo sü bü küzü püsü no kümülümi che thokü zü süsü ngoyi. Uko küyu thi mo küzü, küta rho küzü pü mo küzü, veli küsa küdi po no ba no kümütha kha küsü hihi letter pü de. Siküzü na uko chapter pülü hi küra zuzü phikili zo, Peter no lisi hi thopüse, münu küsa la küta mi, külhü küsa lhü küta mi trüba küzü süsü ngoyo. Ucho mo li zo, küzho vava küzü, küla kü ipu uzü thi küta, Jisu Khrista ipu unye poyo, u küla kü yo thi küta mi che thoba küzü, uko süsü ngoyi. Tütse nye küna vo küta tüce. Süsü tsü hi kümhazo. Ürünyi ve mota do meti do shi. Veli uko tsüzi küpo do küba hi nta li zo, münu küsa la küta mi, küla kü uzü chi tü küta mi na ta ho. Jisu hi pu küla kü thi mo no ta küta, pu kükre se tü mo no ta küta mi u do lü ba li zo, nye po bo ko pu kri ya no, pu zü chi tü kü mi thi ya no. Zü, tsüzi ri ni do küba, tsüzi küpo do küba, lü mo sü küba hi pu uzü chi tü kü thi thü ni tsüzi. Paul no, Corinth dali hi sü tü no, as obedient children, sizi ba. No ko no, zü zü lü küba, zü zü nu mi thi küta se. Sizi no po sü tü küzü süsü ngoyi. Thomas Brooks, writer mi pü no po küzü, "The obedience that springs from faith is the obedience of the Son," sizi ba. Kümülülü no, zü zü vo kü hihi, thüma nu püa no, upo khüzü küba krelü zo, sizi po ve do tho. Ucho mo li zo, uko kümünu pü hi se mo, moi kümünu pü nu thi no ba kümo mi no, Peter no po küba zü zü hihi se ho. Hihi shi thi mu zü ho. Sizi küzü hihi point kürao de. Mu biblical language lü pesü küto sa, zü zü hihi zü kümüshi she, kükrenamoli Greek mi kümhazo, Roman mi kümhazo, Hebrew mi kümhazo. Mi nune hi mütüshi, ukrüne hi khüzü tsün tsomo dikütse, rülhe kün dikütse, children have to obey, sizi poyo. It is expected, it is natural. Müli küto bamo, u müzi po küto bamo, mi nune hi mütü ukrüne khüzüyo, siküzü na Romi rüle lü pevo küto sa, u nune hi püsü no, u property pü biya no, u tho ma do thiyo kütse, u tsi u ne püsü no, chisüce yo thizü lü zo shi, u ma do thiya no, püsü no chisüce yo lü sü kütse, u mhau zü pü bi nge küta, u property pü bi nge kütse, süsü ngoyo. Obedience. Sizi küzü na no Bible language, Bible zü lü hi pesü küto sa, kümüshi zü pü, sizi poyo. Kükrenamoli, only a son can fully obey a father, sizi. Mi nune püa no, upo khüzü küve zo. Upo khüzü mon dingü küzü, mu upo khüzü küzü süsü no u külhüngü küta sizi no po. Siküzü na no commentator pü no po kütse, "Obedience is the character of true believers," sizi. Zü zü hihi no kümülümi küthomi jorele she. Kümülümi sizi po tao shi, züzülü ba kümomi sü kümülümi mo de ve se. Siküzü na no Charles Spurgeon, the Prince of Preachers, sizi po yo. Puno po kütse, "Faith and obedience are bound up in the same bundle." Kümülü, mu züzü, hihi na bundle pü zo. Kükre mo, sizi puno po. "He that obeys God trusts God." So puno kümünu pü züzü shili, puno kümünu pü mülü yo. "And he that trusts God obeys God." So puno kümünu pü mülü shili, semino kümünu pü khüzü yo, sizi no puno po se. Bundle pü zo. Hihi kho kükre küto ba mo, sizi. Phe English li küta sa obedient, sizi ba mo shi obedience. Hihi commentary mu Greek dictionary lü pe küsü tüce Greek mi zülüno hupakoe, sizi she, hupakoe. English lü no obedience. Urami zülü no züzü, kükhüzü küzü po ve se. Ali literal translation. Tho kümüzo sü po tüsü küdo sa English no hihi zi pa va. To hear under. Sizi she. To hear under. Rünyi no ukhro rünu tsü küta. Sizi no külayo English lü. Ucho mo lizo, rünyi no khütsü küta, khüzü küzü, züzülü lü küta, süsü po she. To hear and to go under, sizi. Hupakoe. It means to hear and become obedient. Rünyi no, züzülü lü da küta. Sizi küzü na ala ucho kükre büküta sa. Züzülü hi mo lizo, kümüsai the tomo, sizi. Sikizü na ala kümüsa mu züzü, hini hi shi kümüza yo, sizi no Bible commentators kono poyo. Eric Alexander, sikizü pü po küzü, the evidence of knowing God is obeying God. Mi püno i kümünu pü se de, sizi no sa mo lizo. Ucho mo puno kümünu pü kükhüzü de, sizi she. To know is to obey. Se küta no, müri da yo, kükhüzü da yo, züzülülü da yo. Mu Jisu sü krele no po küzü, pu taküma müzü, mütha küyi ko ce po no, if you love me, you will keep my commandments. Noko akhümo lizo, i thüzho kha küsüko, noko züzo to, sizi no Jisu mütha küyi ko ce po küta süsü ngoe. Dietrich Bonhoeffer, puno po küzü, only he who believes is obedient. Only he who is obedient believes. Thüma so püano mülü shili sümi no kükhüzü da yo. Thüma sümi no kükhüzü yo shili sümi mülü te. Hini hi kümüzao küzü na. A. W. Tozer, puno po küzü, the Bible recognizes no faith that does not lead to obedience. Mülükü ilü no züzülülü küzü, süsü no süsü bamo küzü, Bible no uche poyo. Sizi pove to thohi. Nor does it recognize any obedience that does not spring from faith. Kümülülü no tra mo küzü sasü, kükhüzü küzü süsü bamo, sizi no pozü süsü hice hi ngoyo. Kümüsa külhülhü küdo no, züzülülü mo su küzü, kümüsa külhülhü küdo no, se küda bi rünu da mo su küzü, to listen and to go into submission, sizi. Mu hice hi u külhü phe küta sa, Peter no ki u khrole, po sala küse, do not conform to the evil desires, sizi ba. Ce zo zhora le che cho, chim pho mu ni jo hi va küta, zhorüle pü küta, yi küta, hihi la ta de. Sizi no kümülümiko ce po küse conform. Hihi Greek mi zülü pesü küto sa, suschematizo sizi ba. Suschematizo süsü mold pü ba no. Uko cement mu balu ko zü la püsü no mold lü sü li zo u shape pa da yo vece. Tsütsü po va küce. Ce zo zhorüle tsülütsü ba ta hita de. Ce zo lhü pü ba, ce zo zhorüle tsülütsü no lhü ba ta hita de. Veli ta ba ta de. Sizi küce mu J. B. Phillips, pu no hihi po ce tha küse, pu hihi translate thi küse hihi zi ngo yo. Don't let the world around you squeeze you into its own mold, but let God remold your minds from within. Ce zo ba n küne pü se, u rhi lü sü ta, sizi lhü ba ta mo le, nye po bo no, n külü hi mütü rü küde se no, külhü kükre lhü ta de, ci küce, süsü J. B. Phillips. Hihi po, pu tho no translate thi sa la küsü uko süsü ngoyi. U bo no, u ci u pho müni, küra kümünu pü kükre se kümo tüce, di bi lhü vo ta, di bi mha lü ta, sülü sülü lhü ba ta hile, u bo no, u külhü küde ta mo küsü, süsü u mütha ba küzü verse lü hi ngo ve. Vo küta tüce, se mo küta na, you lived in ignorance, sizi ba, se mo no lhü vo de. Vele, verse sülüce, po sa la küce, no münu küsa la ki, külhü küsa, süsü nyo vo küta hi zü she. Vo küta külhü, tsülütsü mo no, külhü küsa, hilü hilhü ta mo sü, müsa ta mo sü, ce zo zü kre ta mo sü, ce zo zhorüle bo no, u kükha küzho mo le, u Jehova zhorüle bo no, u kükha ta mo sü küce. Vo küta tüce, u müzi ne de medisi. Vele Jisu Khrista yo lü no külhü küsa süsü ngo küta khü gui. U müzi di küta. Jehova zhorüle süsü pü u zhorüle ta mon di küce. Kümha kübi no lhü ba ta di küce. Küde mon di küce. Küde mo süzo küce, süsü pü u mütha küsü, süsü ngoyi. Se mo küzü ignorance, süsü no u excuse mo küta. U müzi ba mo ngi küta. U ko u mütü sü thalü sü zotho mu. Peter no po küce, just as he called you is holy, so be holy in all you do. A chü küyo, n chü küyo no müsa. Süna no mhatho mütülü müsa de sizi. Sociologist kono puko ngo ki thüma mütü. Christian mi zo, kükre mi zo, nani do leni mütü hi shi. Uko ru, 30% socially, süzhorüle sü, müzhida uzo she. Sizi. 30% socially süzhorüle sü müzhio zo she. Sociology. Süsü theology mo, ali sociology. Bible ngo ki Jehova hihi püsüno the Holy One sizi. Kümüsayo, Nyepo kümüsayo. Jehova kümüsayo. Siküzüna Old Testament theologians kono, hihi no the majestic name of God. Por krüküse, po kühe küse, külhü küse, Nyepo za, hihi te, the Holy One of Israel, sizi no poyo. Siküzüna Jehova, sizi no chüzü lü khromali, kümüsayo. Moi pulü bi müsao zo. Sizi no English translation lü no po ve she. The only holy God. Sizi no po ve, sizi no poyo. Old Testament lü the Holy One. Hihi po küce va 56. 56 times in the Scriptures süsü ngoyo sizi po. Kümüsao ne. Mu pukono kümüsao ne, sizi po küsü süsü. Rügu biyo she. Po küzü shi mu no sheno poyo. Rümo rhawa sü küzü na. Mu puko the Holy One. Si küzü passage ko hi, sheno phiyo she. Si küzü na no Juda mi no Old Testament tülütsü Jehova za hi po mo suda yo be se, müthi müzü lü phi mo suda o zü se. Si küzü na utho uthi kümüsa yo. Utho uthi kümüsa küta sa, u be küna ni khrü de. U be küna ni khrü zü sa, khü bu sü u be chine koi mütü. Sü mo so tso no. U be, u ta, u mü, külü mü do ko bo, mütü bo müsa no phe. U ko Torah. U ko kütho lü si. U ko lü si. Kümüsa lü si süsü pü phi sü yo she. Kümüsa lü si lü sü Jehova za thedo ta küzü na. Kümüsayo za thedo ta küzü na no. The Holy One, sizi chi yo. Kümünu pü no, u ko mi pü pü hi. Kümüsa zhorüle lü u chi küba. U chi pü se, pu standard lü sü küce, n standard lü mo, kuhu standard lü mo, u Baptist denomination u standard lü mo, vele pu standard lü u chiba küce, the Holy One of the Scriptures. U ko süsü, sü mo sü küce, sizi küce na, u ko mi pü pü hi, ma va de, kümülü lü ve va de ho. Süsü biblical understanding lü pesü küdo sa, to become more and more Christ-like. Jisu hi bi mama küzü, süsü u külhü lü bata lizo, pu mama de, si zeno po küve. U ko süsü ngoyi. Jehova hi no perfectly holy. Müsa tsün tso küce. Ale puno ala müsa tsün tso küzü lü khro mali. Kükhrütho no pu sü küzü Jehova. U ko süsü ngo yo. Duet Edwards puno po küce Calvary Cross yo lü tsü no. Jehova no pu zhorüle küve tho küna. Küve thoni püsü no u küphoma mi ka küsü süsü ngoyi, sizi puno po. Pu küve tho küna, pu zhorüle küve tho küna süsü küta sa, kükhrü mu kümüsa, love and holiness pu sizi po. Jehova no müsa küzü tsün tso küta na, pu küphoma zü no kümüza küto süsü ba mo pu zhorüle lü. Si küzü na no puno küphoma süsü müzho mondi bü küce, kükrenamoli puno müsa tsün tso küta na, sizi. Ale kükhrütho, pu mülü sü zü se, puno sa zho, küphoma sa zho, süsü pu tho, pu nu, pu leo yo sü va no, pu bo u sü thie no, sa de, puno sizi po. Kümünu pü zhorüle küve tho küna, kükhrü mu kümüsa. Mu hihi küna ni shi crucial lü no ngo küzü süsü kütho zo. Jehovah hihi no n chü ba küzü, Jehovah hihi a chü ba. Peter no po küzü, "This is the God who calls you." Mu verse NIV lü zü ngo ki, "He who calls you." N chü ba küzü Holy One, müsa mu müsa küzü Jehovah yo. Call, English lü si ba, u chü küba, phe Greek mi zü lü kaleo sizi, to call aloud. She khui no, u khui thi nge no, u chü ba küzü. She khui no, u chü ba küzü, u chü mo li zo, u bo se küta na. Se küta lo chro mo li, u bo respond thi zü küta na. Küla sü küta na. Hihi, zü hihi, side he. Sizi no commentator no explain thi küzü süsü ngoyi. Kaleo, Peter no zü hihi se no, kümülü mi mütha küzü. Hihi announcement mo. Information kha küba süsü mo. Vele rünyi te, se te, mu süsü zü no respond thi küzü, u küla küsü süsü. Ba mondi bü küzü zü bü she. Mu zü kaleo hihi shi zü kümüshi bü de, sizi no po yo. Kükrenamoli Near Eastern region, Israel mu u kümüno che ko tse. Zü hihi püsü no, tuku kükhwimi püno, shepherd püno, u tuku chü ba küzü, süsü pü kümüde yo she, kaleo. Chü sü lizo, u konuko no, u phuvo küzü, mu u nyepoyo, u tuku kükhwü khü, süsü se tü ba küzü na, kaleo, hihi sü yo she. Mu uko Near Eastern region culture pe vo küdo sa, uko rüna mütü shi u tuku pü vo tüzü lü kungu yo, huno thükra, huno thünye, sizi no kungu, sizi no küshü lü, mi püpü no, phe no, utho uku ko sü chi yo she. Uku ko chi küsü tüce, kükre kono mülü ho. Vele u kunu kono sepüpü thiya no, u kükhuo sü, u nyepo sü samüri no, sizi no mütü rülele no, utho u shojo va küta süsü thiyo. Kaleo, u chomo lizo, chüsü lizo, sete küdo na, süsü chopü. Sete ki lükro mali chüsü lizo, u khükho küdo na. Kaleo hi side, sizi, called with a purpose. Si küzü na phe theology lü, theological terms küdo sa, hihi pü effective call, sizi yo. Chüra küzü, khügui se, u khü külamo no ba, sükece, külamo ndi bükece, called to action. Chü küsü cezü no, mülü dao küzü, kaleo sizi. Hihi küta Greek mi culture lü pesü küta sa hi technical term pü she. Mu kaleo hihi pukono court lü sü yo she. Judge püano summons kha küse. Thüma mi pü chü püno kütsomo küsü nano chü küse. Mu summons süsü vo küta tüce thüma süsü no court lü vo mondi büküce. Judge müzü lü vo mondi büküce. Kaleo hihi sü yo she. Se kümüdo thi sü küzü, ignore thi ba küzü, süsü thi ho küzü zü. Si küzü na zü kümüshi bü de. Sizi po yo. Kümünu pü kaleo the no. Mi pü pü hi chü ba. Vele letter hili pesü küdo sa kaleo müsa de. Kükrenamoli in müsa, in pote, sizi küba hihi. Münu küsala küta mi, küla küta mi chü ba küzü. Tüce nye küna vo küta, sülü lü bimo, zü zi shi, zü hihi, uche vo küba. Uko bono, rünyi se no, küla küsü, respond thi küsü, süsü nano, u chü ba küzü, uko süsü, se küto hili ngo yo. Münu küsala küta mi, küla küta mi chü ba she. U chü pü no di pü chü do shi se, sizi no kütso küsü tüce called unto holiness. Kümüsa külhülü lü ta küto na, u chü ba küzü, hey! Rünyi süte, information mo ho, hihi no announcement mo ho, vele se küta bi thi müzü küto, hihi khwi sa de ho, sizi küzü pü. U bono kümüsa külhülü pheta küto na, u chü ba küzü. So uko hi mi pü pü hi ite küla te, Jisu u küzho va küzü, süsü se küta mi. Ala chüzü hilü lhü ba zo küzü se. Küphoma zü no kümarha küzü chüzü hilü hi. La küzü süsü bamo. Zhopo mha mu zhopo nha kümha. So uko küla te, uko Jisu zü thi te, unu thi te. Di pü bia no küphoma hi hi zü no. Kümüza sizi vota, chezho hi zü di pü bia kümüza vota sizi no, kütso kütasa answer no hihi zi. Biblical understanding lü pesü kütosa. We are to know that we are not sinless. Küphoma di to de sizi mo. But we certainly should sin less. Küphoma di to de sizi mo. Vele küphoma thi mütsa, mu mütsa ku küta. Zhopün mha mo, zhopün hache küphoma mha tho thi mütsa ku küta. Lü mütsa ku küta. Küphoma zhora le ku hi zhopün mha mo, zhopün hache tsa ma ma vo küta. Süsü pü maturity, sizi no poyo. Uko so süsü di pü bia no küphoma sipui uko made, sizi no po sushi. I küphoma thi mütsa mama de. Uko sizi no lhüvo kütosü di bi thi ve. Sizi no kütso tali zo. Ala Peter no answer ka küsü hihi de, by being holy in all we do. Mha mütülü müsavo küta answer no süsü she. Müsa mo di ngü küce. Mu müsa ve küce. Kümünu pü no hihi pü utsü küse, uko hichi hi ahu küpo sasüni. Charles Spurgeon no hihi zipo, "Be not only moral, upright, truthful, and so forth, but be ye holy." Züthoma tho mütsü müzi zü lükro moli müsa de, sizi no Charles Spurgeon no pose. Ali hihi uko mütü küse küngozo. Thindinge thüma kuku thüma mhase. Hihi pü mütsü müzi thoma mono müsa ba kütosü. Thi vele Jehovah no dipü u ce posü shili, u mütha sü shili. Puno u khrihi se ano, puno u posü sü thi küve na, hihi pü u mütha ba küva, u mütha ba küva süsü se ve. Mu hi grammar structure hi pesü kütosa, be holy, sizi ba. Mu hihi Greek text lü lüküzü sasü, it is in the imperative, sizi. Hihi no commandment pü, hihi no suggestion mo, hihi no exhortation mo, hihi shi opinion share thi küba, u külü küza küba, hihi zio ve to tho, hihi zio ve to mu, sizi küzü pü mo. Vele müsa de. Hukum kha küse, mütsü müce pu küse, süsü ngoyo. Kükre pü küta sa Greek text lü lüküzü tüce, i dictionary meaning hi pe küba tüce hi ngoyo. It is in the aorist sense, sizi ba. Aorist sense, Greek grammar hi pe küsü tüce, there is a level of urgency. Müsa la de, thi küzü uchomo, sudonu napomo. Tsü mütsü. Rünyi mo se küta bi, kümüsa, süsü püsü u külhü thi voda mo sü küzü, süsü püva she, be holy, müsa de thi küba hihi, commandment pü. Kükre pü küta sa urgent call, kaleo thi küsü, delay thi hi de. No, nkülhü hi müsavo to küto. Mpeda de, thida de, zida de shi küzü, uko hilü hi ngoyo. Hihi Christian living, faithful Christian living. Züthoma thono, kümülümi thieno lhüvo küto, umeno hihi de. Hilü hi süde mondi, mukuhu ma küto shi hilü hi zo. Süsa uko mütü shi kümülülü ma küzü, mi püpü hi ma küzü, mütü shi hilü hi zo. Uko mütü müsada mo sü küzü. English lü no holy sizi ba. Phe Greek mi zü lü no hagios. Hagios ala translate thi sü lü zo English lü no saints sizi ba. Old Testament lü Hebrew mi zü lü pesü küto sa kadesh sizi ba. Müsa küta. Müzi. Dütü küta. Süsü lü khromo lü hagios mu kadesh pü küma küsü tüce, pü kümütha küsü tüce hi zi she, something which is cut off, something which is separate or set apart, sizi. Kati pü sü, kho kükre ngü zü, la kükre ngü zü, kümasa mü küta. Süsü pü sü no müsa, sizi poyo she. Hebrew mi mu Greek mi zü le, kümüsa sü kati va, moela kükre, cekho kükre küzü, süsü pü kümüsa, sizi poyo she. Uchomo lizo, cezo hi zü no, la kükre va küzü, kho kükre va küzü, kümüza sa mo küta, mu kho kükre küsü na no cezo zhorüle khaba no, Jehovah zhorüle pü küta. Jehovah zhorüle müri küta na, to be used for God's holy purposes. Sizi ba kadesh, uchomo. Cekho kükre no, Jehovah no mükha no, süsü pü mhatho lü küta, sizi po she. Uchomo Jehovah cücova ta lizo, cezo zhorüle, hihi khava küce, süsa mo küta, süsü po she. Eli hihi shi, Jisu Krista yolo zo kümüsa, uko, mi pü, mi pü thono, umpe no, i Jehovah cücota to, i müsa ta to, sizi küto ba mo. Sizi küzü na Peter na alokho verse lü tsü zo, münu küsala ki, külhü küsa lhü ki, sülüsü no thi ki ve zo, kükrenamoli uko kümüsa hi Baptism standard lü mo, Jehovah standard lü po ba na no. F.B. Meyer no, kadesh mu hagios, hini hi po küma küsü, holiness is wholeness. Kümüsa süsü no ala photi. Kümüsa süsü photi, uchomo lizo photi umülü püsü. Kümünu pü khrü küta. Photi pü müri küta. La kükrede, kho kükrede, cethe kükrede. Sünano kümüsa süsü no photi. Holiness is wholeness. Photi. Cezo, cecho, khatso ba no kümünu pü cecho vatso küta süsü po she. Photi. Photi. Halfway mo. Half-hearted mo. Photi. Kümütsü ba mo küce. Sizi küzü na Peter no hili hi po küzü, we are to be holy in all our behavior. U külhü, u kümüto, u mhatho mhathi mütü shi kümünu pü cecho va küta. Kümüsa külhülhü küta no photi. Kümünu pü cecho va küta süsü po she. Sizi küzü na, mi pü no po küzü, hihi no holy, holy, sizi ba, holy, photi, whole, complete, full, holy, holy. Photi müsa küta, sizi ye she. U külhü, u mhatho mütü. Part part thi sü küzü. Sizi küzü na, mi pü no kümüsa külhülhü, sizi po küta sa, pü no Sunday nhai kümha, Monday nhai kümha, Saturday kütso kümha, Sunday kümha. Süsü pü holy, holy. Siba küzü sacred mu secular. Kuhu mhatho, rüna mhatho, kuhu mhatho, office mhatho, sizi no kha kükre mo küta, kuhu mhatho, lüsi küphi, kuhu mhatho, yi küthi, sizi no kha kükre mo, veli pü küta, there is no more compartmentalization, sizi. Ubü, ubü, ubü thie no, kha kükre bü no, kümülümi thita küta süsü thita yo. Sunday la, Sunday nha külhü kre, Monday nha külhü küdo kre, Tuesday küdo kre thie no, ce pha külhü mo no, ubü, ubü thita küta süsü bata yo. Very holy, holy, photi, photi. Toson hai kümhange küta, süsü pü kümüsa külhülhü küta, sizi no po ve. Behavior, sizi ba, in all your behavior, u mhatho mhathi mütü lü, sizi ta to tho, u rami zü lü no phe. Greek mi zü lü anastrophe, sizi ba. Mu anastrophe is to turn around, sizi she. U zhorüle hihi küdeba küzü, süsü anastrophe. Mu commentator pü no, Vincent, si küzü pü po küzü, anastrophe hihi Peter's favorite word tele. Peter zü u künü thoyo de he, sizi no pü po. Kükrenamoli First Peter lü mu Second Peter lü phi vo küzü tüce Peter no anastrophe hi vatütha hi pü tho de she. Peter na hi zü u ma kürü, zü khrü küzü, zü kümüshi hihi zo de, sizi no po yo. U kono u zhorüle. Mo English lü küta sa behavior, what you do. Ali süsü mo zori de. Greek mi zü lü küta sa, u zora le, süsü lo khro mo le, de küta, süsü po va anastrophe. Si küzü na anastrophe hihi no, it is related to the word repentance. U külhü küde küta, külhü küde küta, süsü zü no kümüza küzü süsü ngoyo. Greek mi zü lü metanoia sizi ba. Külhü küde küzü sü metanoia. Scientific term lü küta sa metamorphosis sizi ba. Satrü püano a, sapü püano satrüm ve küta, when a caterpillar turns into a butterfly, then we say metamorphosis has happened. Sapü püano satrüm ve küta, tsüsü pü metamorphosis sizi ba. Root word no metanoia, mu metanoia hi English lü küta sa repentance sizi yo. Küde küta, a lü küde küta no, u pi ce lo khro mo, u phe ce lo khro mo. Pho tü küde küta. Caterpillar no butterfly thi küta sü pho tü küde küzü. Mu küde küzü hi no, not from the outside to the inside. Shozo no ulü lü küzü mo le, ulü no küde sü no shozo vo küzü. Metamorphosis süsü poyo. Thüma mi püano külhü küsa lhü de, sizi lü zo sü metanoia, metamorphosis de bese. Caterpillar püno butterfly pü ve küta, mhai mo, mo sü küzü, sükre lü mo sü küzü. No, no zo, you are still you, but you are not the same anymore. No, no zo, a lü no, no mo de bese. Caterpillar tsü shi, it is still the same insect. Khonu tsü tsün, u thon puthon puzo, a lü pum pum mo de bese. Butterfly ve küta se. Phote, mum hamüte. Küde küta, süsü pü, külhü küde ki, metanoia, moi behavior, süsü poa. U külü, u mhatho mütü. Si küzü na thüma mi pü po küzü, holiness is a lifestyle. It is not conformity to a list of rules. Kümüsa külhü sa, i thito, i thito, i thito, sizi no lhü ba zü mo le. U külhü ngü küta, lü mo shi, müsa no lhü ngü ta küta, mu thaka kükre pü, u kö mütü rhü ba küzü no, u tüsü ha ba küzü na rhü ba. Vele u tüsü ha küzü hi, it's natural. Lü mo shi u tüsü ha ngü da yo ve. Mi pü ha, tükra külhü mo sü de, tükra khasü mo sü de, külhü mo sü de, khasü mo sü de, mi pü jo tüsü ba yo mo. A lü lü mo shi, ha no rhü ba da o küzü, holiness is a lifestyle. Hi kümha no, müsa no, lü ngü si ta küta. Kükrenamoli, küde küzü no, u mülülü, kümüsü tho lü no, küde izu vo küta na, u süsü na küsho the no, süsü po u zhorüle thi vo mo küsü. Uko hilü hi se. Korinthia ko kürao küri sümüri pülütsü. Paul no po küzü, mha ti mu mha kra zü kütsoi, Jehovah zaleo po thi de. Jehovah zaleo lü thi de, sizi. Mha ti mu mha kra zü kütso shi Jehovah zaleo lü thi no küzü. Uchomo holy, phote müsa küta. Verse 16, ivala lü kide. For it is written, "Be holy, because I'm holy." Nye po no putho no po küta, müsa de, kükrenamoli i müsa. Jehovah po de, sizi küzü na uko hilü chethe to pü ba mo, bargain the to pü ba mo, compromise to pü ba mo. Old Testament lü pesü küta sa, "Thus says the Lord," sizi Kümünupü poyo. Uchomo, the full authority of God, sizi. Kümünupü no putho pova küzü, putalü pova küzü kümha zo. Sizi kreli se mo sü küzü. Mu Kümünupü mha pota li zo. Uko kümülümi küta sa rünyi zü mo sü, se zü mo sü. Warren Wiersbe no hihi zimpo. The word of God reveals God's mind. Kümünupü zü hino, Kümünupü külü hihi celhasü yo she. So we should learn it. Sina uko se mo sü shiva. It reveals God's heart. Kümünupü mülü süsü khuli püsü ukasü yo. So we should love it. Sina uko khrü mo sü. It reveals God's will. Kümünupü müdo süsü püsü no u müsesü yo. So we should live it. Sina uko süsü se no lhü mo sü. Uchomo our whole being, phote, ukülü, ukümüdo, umharhü, umülü hi mütüshi, Kümünupü zülü no, tha mo sü küzü. Mu Kümünupü zü no, hihi zide, be holy. Be holy. Mu Peter no hi thoküse, yi thomi che lo khro thoküba süsü ngo mo. Veli kümülü mütü, münula küta, külaki uzüthi küta mütü, trüküsü uko süsü ngoyi. Pü mütü che poba küzü na, Jerry Bridges. Pü no lisi küthomi pü po küzü. Hihi no kümülümi li no po küzü mütü de. Ale uko hi münu mo sü. We should be careful about cultural holiness. Cultural holiness. Südoli kümtha chükrüve no cultural Christianity. Ukrüne no kümülümi dali no. Süsüna ui kümülümi dali no. Lüdao küzü. Uko, tsübi züko tsübo uko do sü küzü. Kuhu zhorüle de, rüna zhorüle de, chekro zhorüle de, sizieno, müsa, müzi, sizieno, lüta da lieno, lümo lizo. Tsüzi, ukütsosü, uthono, upesa lasü mo küsu tüpü, süsü kümünu püno püsü uko mütü tsüsü de mehe, kükrenamoli, kümüsa thieno po küba hino, kümünu pü standard, standard mo, a standard mo. Ubo no ubo müsa no chiküba, ubo no pu zhorüle, sülüsü phe kütona u chiba küche, süsü ngoyi. Rüyimo, veli hihi no mondi pü küche, difficult, but necessary. Külhipo süde imperative, it is a command. Suggestion mo. Ubo thimo zü kütona no thoküsü müthaküsü. Vance Havner no süsüna hihi po küche. God saved us not to make us happy, but to make us holy. Kümünu pü uküla ki hi ubo unü hihi haha thi no pa kütona mo. Veli ubo müsa kütona puno uküla ki. Sizieno puno those. Sizi küzü na, one of the marks of being mature in the faith is that one's goal is towards holiness, not happiness. Sizi ba, mi puno kümülülü ma wa de, sizieno, lügüzo sü, puno unü, uzüve, sizieno lhüba küto so ne moli, müsa mo müsala mo küsu, süsü pu goal kütana, puno mature ba de, sizieno pove. Recent survey pü nhace hihi ngoyi. Japan mu America lü survey pü float thise. Mu question kütasa, "What do you wish most for your children?" Ntsi neko na münyi küzho tho se, kümüri küzho tho se dipü? Sizieno question hihi float thi küsü tüce Japan lü ngo ki, "We want our children to be successful," sizi she. Küphili shi, uva kra kütim ha tholu zo shi, ubo ve kühe küto, süsa hako kümünyi küzho tho le sizi. America lü kütasa, "We want our children to feel good," sizi she. Uko bo unü ba küto, süsa hako kümüri, hako münyi küzho tho, sizi ngoyi. Feeling good, being successful. Hihi dominant worldview. Cezüle, unü no ba küzü süsü. Mu ve küye mo sü küce süsü thüma külü, kümüsütho, thüma müni, kümüri küzho tho küzü America mu Japan lü khromo. Uko mütüi zo. Ale Bible jorle hi peva küta sa, the Bible is countercultural sizi. Chizo jorle zü kümütsu da yo. Mu chizo jorle zü kütho da yo. Kükrenamoli hili hi ngo ki, 1 Peter 1:14, 16 lü ngo ki, commandment, "Be holy, for I am holy." Müsa de, kükrenamoli i müsa zü nano. I müsa zü nano. Countercultural. Chizo jorle zü no kükre küche. Uko süsü ngo. Ale hi is very. Süna uko, Nyepopo ukhri hi sa no hi mülava hi. Hi yi ki Nyepopo ukhri hi sü no küzü süsü a küshoe. Charnock thi zü püno, pastor püno hihi zi po. I hihi aneri. Power is God's hand. Nyepo bese pu kukuo de. Omniscience, his eye. Pu mhamütü ngo mu se küzü süsü no pu mhe. Mercy, his heart. Pu ngo kümüzhe. Pu mülü no ngo kümüzhe küsü thi küzü süsü. Eternity, his duration. Pu tü no küsho the mu küsho the uvala di küzü. But holiness is his beauty. Ale ulhü küve no pu müsa küzü hi hile sizi po. Süsü kütho zo. Jehovah müsa küta na pu züve küta. Uko hihi senve no yi ki mi thi thini puno müsa, sizi lo thom le müsa mu müsa. Mu süpi sü puno müsa tsün tsün tsoküzü perfectly holy. Si küzü na no puno küphoma mi zü no kümüza küto, mo küphoma zü kümüza küto sü pu jorle lü bamo. Proverbs 3:32 lü sü ngo ki, küphoma mi, mu küphoma jorle hi, kümünu puno mütsu yo she. Veli zü thoma tho no, kümüsa lü lhü küzü mi hi pu no zü kümüza yo she. Isaiah 64:6 hili ngo ki, uko i mütü müsa mo küta. Mu u mhatho küve mütü ishi kümünu pü müzü lü. Khükra, khünhe zo küzü, süsü ngoe. Romans 3:23. Uko i mütü phoma küthi mi. Si küzü na Jehovah küve lü tsoma küta. Romans 6:23. Ko phoma jo khro na küsa. Ali kümünu pü no müthu kha u tsü küse, süsü no küsho the külhü. Mu hiko hi mütü Jisu Khrista yolü no vo ki zo. 2 Corinthians 5:21 lü zü ngo ki, Jehovah no küphoma küdio, küphoma u komo zo bo no küphoma thingi da no u na sa. U küla ki, mu u küla ki yo no pu righteousness küzü tho küma tho, süsü püsü no u hüba küzü, uko süsü ngoe. Jisu Khrista na uko hi ngo kü izoe. Jehovah no umi püpü hi bo no müsa no küzü süse. Iyo vo küto, ayo vo küto no Jisu Khrista yo küzo. Ha kükre lü pü mo. Old Testament lü pe küsü tüche, Jehovah no müsa mu müsa küzü na. Tüche pülü hi high priest no süye mütü süthie no Holy of Holies lü zü lü yo. Mu pu ritual, unako so chitso küzü cleansing ritual sizi ba. Uthi kümüsa küzü ritual süsü küpa tsü sheno thiyo. Thitso küta sashi lü kümü müzü, uzü kono koro püsü no usha cho hi pha o yushe. Mu bell pü khasü no uyo khüsü yo. Sizi no pu no Holy of Holies kümüsa mu kümüsa thüthi lü lü no, shüye no kümünu püche u küzho sho küzü. Nani süsü thi küba the, pu rhü küba the, bell khuba küzü süsü se ba yo. Veli manu bell khu mara, mu pu no cha mara, sita lizo uzü kono se de e, pu sa de e. Sizie no, se no, koro süsü ce no, upho süsü ce pü no shozo ta de yushe. Kümünu pü müsa mu müsa küzü. Photü müsa küzü. Vetsin tso küzü müsa küzü. Jehovah u chü ba küzü, u bo pu bie no mesa no küzü. Ali uko küphoma mi zü se. Ali Jisu Khrista na no, tha, uko shi, pu zhorele pu sü u zhorele thi küve. Pu u bo mesa no u chü küsü ka leo. Ui pu khü kho no, pu zhorele lü phe küve, Jisu Khrista u na samu hüla küsü na zove. Kümülümiko, Peter no külhi i posüde kümülümi na she küse zü hihi. No rünyi, no lü, no se, thi mo zü mo so ho. Kümünu pü semve mo no taküta, küla kü u zü thi mo no taküta mi bali zo u dolü. Nyepo po ko ho pu i khri he no, küla kü pü nzü chiteki, Nyepo zü hihi thi mo zü kü mi thi vo kütona, Nyepo von khri küsü süsü thi thüni, Nyepo müzawe. Kürhü zü, kümünu pü zü, küve zü bona, uko kümütho müzawe. Ba ho shi uko kümülümiko, pe chio na chio bo, se mo zü küsü, pü pü checho, u re de thi mve bo, uko mütha sü de, u kümünu pü zü. Mesa mo zü küsü, pü bo ko mütha küsü na pü müza. Kümütho u kümünu pü bo, jo bo nsü ya no. Pü küde na, a thi me jo ba zo de thi küdi, pü sü kümünu pü che choyo. Tüsa uko tsü zo, competition la ki do. Mu u tü pü sü officials ko tsü sü no ko bo. Di u mo zü küsü ko pe do do u tü khasü tsü sü yo. Thirty-seven session we gather today. Chokri area youths have come to pray. Baptist Youth Fellowship standing as one, called to praise till his will is done. Hosted with love at Chethaba Town, a place where worship and grace abound. Here we gather with thankful hearts to praise our Lord, never to part. One voice, one faith, Chitheba rings the bell, calling the youth where God's glory dwells. With one hope, one song, one hand we stand, united in Christ across Chokri land. From ten units the youth arrive, a thousand delegates faith alive. From Chezuzu, Chethaba Town we come, Kikruma Kulazu, one in him. Basa and Bawe North, Kikruma two. Fuza Chodu Fuyo ba praising you. Tüzü jo vewe, künü Chokri Area Baptist Youth Fellowship kasino, tsüzi kühuchelo lü, lü ki kümüte mütso zero we. Sini zo hani tsüzi Khulazu Bawe Baptist Church ko süti no, li thi süto. Mu hani li cho leo dali je, je tsüzi hi lü ura kethomo. Thirty-seven session we gather today. Chokri area youths have come to pray. Baptist Youth Fellowship standing as one. Call to praise till his will is done. Hosted with love at Shethaba town, a place where worship and grace abound. Here we gather with thankful hearts to pray. Thüva tüwewe, thüra tola thüsü thüra zapa zale mte khabusu kumunu pü chüsüyo. Tsühi ani thingi zu Baptist Church ko süchi no li thi südo. Sücho vewe, ani Chesezu ko süchi sa shisülo. Jolewe, hani tsühi Phusachodü Baptist Church ko süchi no chete südo. Tsüzü zhove we, hani tsüzi Chetheba ko sü thi thi südo. Ezho hi, ezho hi, ezho küratüce, ezho küratüce, ezho hi. Ezho Jisu jüse mo, ezho Jisu jüse mo, ezho hi. Ezho howe, howe, ho, ezho howe, howe hi, ezho hi. Ezho hi. Ezho tsütü hilü, ezho tsütü hilü, ezho hi. Ezho jüi küve ho, ezho jüi küve ho, ezho hi. Ezho howe, howe, ho, ezho howe, howe hi, ezho hi. Ezho hi. Ezho vori utso, ezho vori utso, ezho hi. Ezho didü rükushi, ezho didü rükushi, ezho hi. Ezho howe, howe, ho, ezho howe, howe hi, ezho hi. Ezho hi. Ezho Jisu kükre, ezho Jisu kükre, ezho hi. Ezho pungu kümüzhe, ezho pungu kümüzhe, ezho hi. Ezho howe, howe, ho, ezho howe, howe hi, ezho hi. Ezho hi. Ezho zho pothike, ezho zho pothike, ezho hi. Ezho thrüsa rülimi, ezho thrüsa rülimi, e- Tüva tüve we, hani Khulazu Basa Baptist Church ko südi thisü la. Tatüzü zho, tatüzü zho, kenü tüzü zho, nü tüzü zho, hanü shele yo iko di. Chetsu hilü, chetsu hilü, ura ketho mo, ura ketho mo, chetsu hilü hi ho hi to di. Hey, hey. Jisu salü, Jisu salü, chele to sü ho, Jisu salü, chele to sü ho. O ni zo ni ko, ni zo ni ko, zo ta ti no ni ko, do yo le to ti. Ti. Christ already, Christ already, te he ti yi te, Christ already, te he ti yi te. O ni zo ni ko, ni zo ni ko, zo ta ti no ni ko, do yo le to ti. Ti. U tü küve, u tü küve, ce jo po ti ke, u tü küve, ce jo po ti ke. O ni zo ni ko, ni zo ni ko, zo ta ti no ni ko, do yo le to ti. Ti. Kümünyüpü, kümünyüpü, poza le tite, kümünyüpü, poza le tite. O ni zo ni ko, ni zo ni ko, zo ta ti no ni ko, do yo le to ti. Ti. Kühü hiyo, kühü hiyo, pove kühü ye, kühü hiyo, pove kühü ye. O ni zo ni ko, ni zo ni ko, zo ta ti no ni ko, do yo le to ti. Ti. Jehovah po, Jehovah po, jo mütü tsü te, Jehovah po, jo mütü tsü te. O ni zo ni ko, ni zo ni ko, zo ta ti no ni ko, do yo le to ti. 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 Tüküve ingo kila kümüpü za sü congress yo, sise ha, nor Kikruma süchi, mi kena li lo. Shukri tresarü limiko tata sü mo süze, pütümü nilta to sü la küzü ne po, chopo ti sü to ke. O, hey. Hey. We Jisu mülü yize küla küyi ngoto, we küla yi to she. He o shukri tresarü limiko tata sü mo süze, pütümü nilta to sü la küzü ne po, chopo ti sü to ke. Oy, hey, hey. We mülü mo ze küla yi ho she, we küla yi ho she. He o shukri tresarü limiko tata sü mo süze, pütümü nilta to sü la küzü ne po, chopo ti sü to ke. Oy, hey, hey. Tüva tüve we ha Kikruma Baptist Church ko süti challenge la do. Jisu zalü, su zalü, chele süto ho, süto ho, Jisu zalü, chele süto ho. Rüna kehopüe, uche cho, udo dithi mve, u krüneli thepü kezüve tsükozü. Todi mve ba vo, u kümünü pü jo pothi kesü, metüko, mezawe, kümünü pü vo jo wüsü kehopü tsüde, mu, kerni metü thejo ngo thotidi melüwe. Uko program thi küdi, thalale kide. Tsüzi, utüvü, parpu melü mezano, uche cho udo dithi mve ba, puvo, u kümünü pü jo pothi sü, küdi metüko mezaho, u kümünü pü vo jo sü metüko tsüno. Tsüzü sü, metüko, u kümünü pü, na hü, thivon thedewe, hichi hi, keshu, ubi bashili, pü message di tido. 11 January 2026, Sunday morning worship service. 10 a.m. Leader, Mr. Mutashe Chotso. Speaker, Reverend Kevemuri Vadeo. Invocation, Mr. Tepujoi Teyo. Greetings, Mr. Vefako Vese, Youth Secretary, CBCC. Message in song, 1, Jesuzu Baptist Church, 2, Chetheba Town Baptist. Thirty-seven session we gather today. Chokri area youths have come to pray. Baptist Youth Fellowship standing as one. Call the praise Tuzo, uti busa. Music Secretary, Toseno, upo tazo taleti, asala benediction, Mr. Sela Tote Zotino, upo uti kasa so uti kueti do. Upo tsü küzü no, ukhala küsü, tsaledin saküba, tradamo thichü, tradamo thichü, tenyedzü tranamo hetichü shuru, tenyedzü tranamo hetichü shuru. U kümünü pü, Jehova soko tuasa, uko pono operation thivo kina, unutpü kümüza posa yuwe. Kashoti se na, uko kümüza bala thi kaba thi do, mi choti do. Kachü ngo kümüzhe chüda, poma Jehova, müzawe. Ako pütü bidi pühi mürüno, püjo pühi mürüno, Nyepo hakonje chüdi ko vo biasa. Non to pütü püchen te jo küzü ve bu sü Nyepo hako chüseno, ako po küzü po chüna rüsü. Ako po hamne sü te jo ngo küba kona Nyepo kümüza posa yuwe. Nyepo ma Jehova, no ako thrü ngo me je sü, ta Job sü Nyepo, a tse me ko tsü. Job sü a thrü sarili ko tsü sü. Uko pon tila thezho ke ve ngoe, a se ke ve ngoe, yo su ke ve ngo a sü Nyepo ko bona. Nge za shu, ni tho thi ke ba ko na Nyepo kümüza po yo we. Nyepo no phi me je sü, phe ko tu mütü ko le shi, Job sü Nyepo ta, a thrü sarili tu sa sü. Ako pon thezho ko hi me diva mo. Ako pon thezho hi püsü ke vava mo. Vele Nyepo no Job ako tsü küsü, thezho ke züve ko se sü, phe ke to te me te ko le shi ako pon a, Job thi ni tho thi ba ke na, no phi me je sü Job sü me te ko tsü ke o thi de te. Nyepo ma Jehova, tha ti pe ke sü che, ako ti ve ke mo, te bu la ako ze hü ba. Ako shu ako mhe, Nyepo ma Jehova, ke sü ko do na ko tsü pe, me do ke phi do Nyepo ko ke tse, ko me sü ke di te we, le ke se ba we. Vele no phi me je no, Job sü me te ko tsü sü, na ko po hi ko me ni ke do na, no ke pfü ke phi bu sü Nyepo ta, me te ko tsü ko thi da te. Nyepo ma Jehova, no vo ko ta me te ko le, Job sü to ke vo bie sü, no phe ko to te me te ko le, Job sü Nyepo, me te ko tsü ko thi. Nyepo ma Jehova, nzü le po ke sü bie no, thüma sumi no, Nyepo ma Jehova, nzü le tha shi, thüma sumi no, me ngu shi, thüma sumi no, re je shi, no Job sü sumi tu de le po ke sü bi. Job sü sumi tu di bi sü, ako po phe ko ta me te ko le po no. Ako ke he bu sü tu sü, ako ke thi ke sa le bu sü tu no. Re je, me ngu, mpü kerao thi, mpü Nyepo thi sü, ako hü phe küdo mütü kola, ako ke hü bo hü phe kedi, ke hü bo thi kola na, no phi me je sü Job sü mütü ko tsü ko thi de te. Nyepo müzawe, no phi me je sü pete ke ve bi de ka bo sa ko tsü sü na. Ako po tsü jo hi chi tho thwe na, ko sü ko thi de müza. Ako ke tho sü ko phi de, ke tho sü ke po ke thi de, ke me tao thi le sha ko lo. Ako tro se na ko ma le ba we, müzawe. Ako po le ba, se ba sü kha keva mi thi ta mo, vele, Nyepo nzü zü ko po, a re thi, a cho tha, Nyepo sa ko po na, ako ke hyo le, hyo pheki ni ke hyo po thi ke na, no phi me je sü jo sü mütü ko tu ko thi de. Nyepo ma Jehova, ko po te je bi sü, ko ke kho sü, tha, Nyepo ta ji le vo ta mo, ke vo ke ve me tu ko re, ro pu ngo ke me jo po no, a mi pu te zü vo ke o thi de no, ke zü ke le hre no, Rhake Jisu ase, po Jehova che ma po chuzü de we. Amen. Thirty-seven session we gather today. Dorkery area youth have come to pray. Baptist Youth Fellowship standing as one. Called to praise till his will is done. Hosted with love at Shepherd's Hut, a place where worship and grace abound. Here we gather with thankful hearts to praise our Lord, never to part. One voice, one faith, together rings the bell. One hand we stand, united in Christ, across Jordan land. Continue, it's the youth for us. A thousand delegates, faithful love. From Share Zuzu, share the town we come. Keep our colors in one in him. Pasai Bawe North King Krumatu. Fuza Chodu Fuyoba praising you. Then you should be Buzu joy. The song, together in Christ, forever strong. One voice, one faith, together rings the bell, calling the youth where God's glory dwells. Send his servants to lead me, to speak his truth in this holy state. Rev Doctor Chekovich, calling the church to walk sincere. Rev Kuvanuri Vadeo shares the word. Rev Supra Tetsu's voice is heard. Through their message, our faith is stirred by the living power of God's own word. Through singing contests, quizzes, and song, we grow in faith as we move along. Not for trophies, not for name, but to glorify Jesus, exalt his name. In faith, to every care with you, God's love we tell. Free